Watch out! Kan gua tadi ada nih, Cok. Mati. Watch out! Help! Watch out! Watch out! Kambing, kambing. Hari ini kita main event, Mas Ari. Weekend nih Mas Ari nggak jalan apa? Apa di rumah aja ini? Kau KD 0. Oh ya. Ya. Telat ini. Enemies ahead! Enemies ahead! Watch out! Watch out! Tengah lagi. Watch out! Guys. Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Defend the mark!